Стагана уггаре чӀогӀа кхераме долуш долу хӀума, уггар чӀогӀа стаг лардан дезаш долу хӀума, цхьана зудчунах хьо хӀоттавалар санна хьох лай веш долу хӀума дан дац. Цхьана зудчунах хьан дог-ойла хӀоттаялар дуй, и санна хьо хьох лай веш долу хӀума дан дац. Муха дог-ойла хӀоттар, муха? Хьо цхьана чӀогӀа цхьана зудчунах хьо тӀаьхьавалар. Зуда еза, зуда аьлла цхьана юха лоций ахь? Хьох санна хӀинца лай веш долу хӀума хӀокху дуьнен чохь дан дац. Цхьа ахча, цхьа бохча, цхьаллиг цхьа хӀума дац. И санна кхераме долуш. Ишттачух оцу хӀумано лай стенах ву аьлча, къонах верг, динаца верг, ийманца верг, Ӏилманца верг муьлххачух а ву. Муьлххачух а. До маьждиг момсар тӀера жоьжахати ор чу баханарш бу. Цу тӀера нийсса охьа а воьссина жоьжахати ор чу иккхинарш. Нийсса кхин цхьа юкъахь цхьа а ма ду. ХӀун дина? Зудчун юха лаьцна. Цо аьлла дина. ХӀун дина? Цу зудчо пис воккху иза. Галваьккхина ву чулан дара, пис воккху иза, цициг доккху цо цунах. Шен луъучу агӀор дӀаса воккхуш. Цо дан ца дойуш, шех хуьлу цунах иза. И реза хили, и цуьнан, и шена хилчахьана, и хӀун а дан реза хуьлу-кх иза. Цундела хьо чӀогӀа ларван везаш ву цу тайпа долчу питанах. Маьждиг момсар тӀера, маьждигах тасавелла, дех шерашкахь, маьждиг бен дахар доцуш, оццул Ӏибадатан чу ваьлла, цу маьждигаца мол кхайкхар меттиг дӀа а лаьцна, мел деза ду, дийцина хьуна, девза вай хьадисехь, оцу кепара меттиг дӀа а лаьцна, оццул динах тасавелла волуш волу жима стага, цхьана дийнахь цу маьждиг момсар тӀехь мол кхойкху хьалаваьлла а волуш, долахь чохь, нехан кертара зудгой, хазлой, оцу мол кхойкхучера дӀавоьду-кх иза. Кхин кху маьждиг чу ца кхочу иза, цигара жоьжахати чу кхочу-кх иза. Чу муха кхочу, вукхо, валла хӀутту, вукхо, хӀун дийца, со жӀар дина ю, хьо бусулба ву, хьо санначарна реза ца хуьлуш ша. А хӀун дича реза, хьо шен дине вала, волуш ша хьан дине. ТӀаккха реза ю ша, хӀара шиъ барт хила долуш долуш ша, дӀавадалахь хӀинца да вон, вовш, хьо ди тхов тӀе хьалаволу, тхов тӀе хьалаваьлча чохь. Каглой хьан чу вужилле. ХӀун дин чу оле? Маьждиг момсар тӀера жоьжахати ор чу вужа, вуьйчу лаьттача. Вайна? Цхьа марзо ца ийци цо цу зудчун царна. Кхиа ца кхии, цхьа де-буьйса, сахьчу даха ца кхии, оцу сохьтехь, дех шераш цу Ӏибадатан, оцу кепара деза меттиг дӀалаьцна лелаш, динах тасавелла волуш волу стага, цхьана хьажар ву галмо ваьккхина. Цундела и хьажар, оцу хьажаро тӀера дӀадолуш ду иза. Оцу хьажар тӀера дӀадолуш ду. Оцу хьажар тӀера цу зудчун тӀехула пис ваьлла лай хуьлу, жоьжахати ор чу вуьйжу-кх иза. Цунна дагахь ма дацара, цкъа леллиг, цкъа цунна дагахь ма дацара, шех и хир ду аьлла, вон ма вацара иза. Далахьа, и хиларх цунах. Иштта, и, хӀинца Ӏарбо маттахь Ӏеламнаха дуьйцуш иза Ибн Таймията дика кӀорге чӀогӀа хаза а дуьйцу иза, и Ӏишкъ олуш долу хӀума. Иза хьуна зуда эшар, хазъялар, езар, и саманаш ду, и Ӏишкъа, и вай дуьйцуш долу хӀара кеп ю. Хьо цо дӀавахьар. Хьо дӀавахьар, я хьо дӀахьур волчу зудчух ларло. Ваьхьина хьо дӀа, хӀинца хьо лай ву. ХӀинца хьо лай, хьуна хьайна ган гуш ву хьо лай. Хьо цу лайна бухалара хьо хьала а ца валло. Цунна шена гича а, цу и шайга къар волуш вац. И цунах хӀинца юха валлуш вац, и дӀаваьхьна. Цундела и чӀогӀа кхераме долуш долу хӀума ду иза. Цундела до вай олуш ду-кх, зуда, муха дара иза? Хьайна езарг ма яле, хьо везарг яле вай. И вала волуш верг вуй, иза ду иза. Хаза ма яле бохург а дац иза. И вала волуш хьо лихваьттина яле а, да-нана кога бух дуллур ду, йиша-ваша, ша верге, накъоста, хьуна бен дӀавац. ХӀара реза хилчахьана, а? Сий ца сийна дуьйцур ма дац тхан. А, дац де. А дац и санна меттигаш. Валлахи, дукха шен деца-ненаца дов даьлла долу меттигаш ма йойла суна, Ӏитта ма елла суна, валлахи, зуда бахьанехь. Билггал харц юй гуш долчу меттехь. ХӀинца нисъелла йолу, цхьа со юкъа Ӏоттавелла йолу меттигаш аьлча, да-нана охьа а кхоьссина, и зуда бахьанехь. Билггал гуш долчу хӀуманна тӀехь. ДӀавахана волчу стагана цу зудчо юха тӀееана йолу йоӀ Ӏаж ву. Цхьа жима дийцахь, дӀасахезна йовзуш хила а там болуш долу хьал ду. Цунах хӀун дан деза? Цунах шаьш шайна ца дахь, цу нахана кхин хӀума ца дало. И стага ша сама ца вала, цунах юха вала. Ша сама вала. А? Цунна тӀе кхача, хьо масала иштта цу тӀе хьо кхача болх бийр бу, дӀатосур вац, айса хьайн болх бийр бу, иштта хьоьга а бохучунга ладоьгӀна, и ша тӀе ван гӀортахь валло иза, шеко яц, муьлхха а хӀуманна некъ юха, я некъ болуш бу, амма чӀогӀа дӀахьокху. И ша цо цхьа жиммал самаваьллар, пайда боцу хӀума ду зудчун догӀу. Пайда боцу муха вер ву? Вай, кху дуьнен чохь хӀора стагана маса кхочуш? Мел ю? Ткъа айхьа сов хьалягӀан дуккха хан ю. Карваш хӀунда яц? Дика эли. Карваш хӀунда яц? И дукъ, и вай дуьйцуш долу и дерриге. И вай дуьйцуш долу и зудчун тӀе волу стага дӀавоьду, и хьо дӀавахарх терра важа язлой, ирхъоьдий, качлой, вала хьо бош. ТӀе тӀериг тосе лело цо хьо. Ва и ма яра хьуна тӀехь идеш ерг, ахь цхьа жиммал хьайн меттиг ларбича. Ва иза, ахь йиъ яличи, дуьнен чохь мел волу стаг йиъ яличи, уьш цӀахь буьсуш ма бу. И ша йисарна кхоьруш, и йиъ олу я реза йолуш. Ва ахь бухарнаш дӀабахийта йига ша бохуш, тӀехь ял елаш, еши иза. О, кху зуда ца карайо, зуда яц бохуш, лелаш бохуш нах бу. ХӀунда бу шайн меттиг? Юкъара хьал дийца вай. Вайн тӀера доладелла ма дац иза. Ша и дуьнен тӀехь массо а кхечу къаьмнаш массара а хӀоттийна долу хьал ду и цу тӀе. Массара а бош стага, о, зуда аьлча, и вала гӀертачу, пайда боцчу ваьлла, и хилар бахьана долуш, вуьйш дӀа ирх бахана, тӀехь тӀериг тесна, дӀабигина цо уьш, шен луъучу агӀор лелабо цо уьш. Цо шиъ-кхоъ а тӀехь тосу, цхьа патарма йоьду, ма ца воьду хӀунда чу бохуш, шайн кицанаш а далош. Ца хезаш? Вайнех зудберш, но вожаберш, масийтта айзо ю аьлчам, и цхьана кепара кхетар, им лар дӀа дац, муьлхачу агӀора, делахь а зудберш аьлча, гуттар тамашийна гӀуллакх, зудберш иштта лела ду. Ва масийтта кӀант тӀе муха айзо я, кхидерг масийттанца муха дуьйцу ара? Цхьа патарма йоьду, цу хьуьнах ма ца воьду, шен харжам беш, шен муьлха патарма беза а хьош. ХӀунда ду и дерриге? И ледар патармаш хилар тӀера ма дай иза, и дуьйцуш ду вай. И ледар патармаш долун дела, вукхо шен масийтта патарма тӀе а тосий, дӀайоьду-кх иза. Ас стаго шен меттиг ларборий, тӀаккха стагана шен меттиг хиъна, цо аса зудчух, аса кепара пайда боцчу ца вала хиъна, вошам суна, хи чу боьхчий биссал болуш ма бу хӀорш, аьлла, йиъ ялийчий, и йиъ хӀора кӀирнах хи ца хуьйцуш лело а болуш ма бу хӀорш, цкъа ялийнарг, я цкъа яхана хилларг, кхин яла а ца еш лело а болуш ма бу хӀорш аьлла, стаг шен меттигах кхетта, цу тӀехула пайда боцуш ца вала кхетта, и цуьнан и шен меттиг ларба хаарий, тӀаккха уьш бара тӀехь ид беш берш, хӀунда аьлча ткъайх хӀинца ю уьш, хӀинца хӀума, дика хьал ду иза, хӀинца аьлча, дика хьал ду иза, ткъайх кхочу цхьана стагана, хӀинца а дуьнен чохь. А Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, 40 кхочур ю уьш аьлла цхьана стагана. 40 цхьана стагана тӀехь ял, 40 хир ю уьш. ТӀехь доьллам гуш бац уьш тахана. Амма иштта доллушехь, иштта доллушехь, хӀунда бу стегарий тӀехь уьдуш, хӀунда бу? Зударий хӀунда бац тӀехь уьдуш? Стагана шен меттиг ларбан ца хуур ду. Стага и реза гӀерташ, и реза хула агӀо гӀерташ, реза хир ярий теша? Реза хир ярий. Стаг ву, зуда реза хир ярий теша? И муха? Зуда реза хир ярий теша, и хӀу стаг ву тӀаккха? Зуда реза хир ярий теша? Аьлла, хьан хаттар хӀунда кхолла? Со вуй теша цуьнан реза аьлла хир беш бац, а хьайн мах хӀинца цу меттигахь хадийна, реза хир ярий теша цунна дониг? Захало дӀахьуьйтур дара ас, я реза юй хаттахь цуьнга? И хӀинца реза хилахь, и лела ца хууш зуда ю. ХӀунда аьлча хьайн мах ма хадийна, реза хир ярий теша аьлла, тӀе хабар дахьийтина. Со дониг, хьайн реза вуй хьажа хьо аьлла, дӀахьийта дезаш дара хабар. Логахь кӀант ву, и реза ву вац. Хьуна хӀу де вай? Нах бохуьйту яхь цунна тӀе, хьайн нана йистхуьлуьйту яхь цуьнга аьлла, дӀахьийта дезаш долуш хабар, тӀе кӀант ша шен меттиг охьа а вуссий, реза хир ярий теша? ХӀинца и муха хир ю хьуна реза? Хьо охьавоьссина цул а. ХӀинца и лакхара чу вуьйцу, мила хан хьуний? Дора, кхиниш бу сан ваьлла хьалхара, цо иштта куьг ластадо хьуна. Патронаш ду сан. На де вала. Уьш дукха боллушехь божарий ца карайо. Цу тӀе даьккхина ду и, цундела божарш хьай, ала гӀерта. Цу тӀера божарий шайн меттера уьш охьабиссар бахьана долуш. Хила деза, божарий дукха бу, йиъ ялийчий цӀахь буьсуш бу, хьо хьала ван ас ца йигахь, хьо юьсур йолуш ю. Хьо цӀахь йиъ ненан когашкахь къа дац хьан? Аьлла хила дезаш дара хьан тӀе дӀахьуьйтуш дерг. О, хьа реза ю, олий, дӀадоладо тӀаккха, цундела реза ялахь а цо, хьавел реза ю, иштта моль коча зӀатос тхона. КхидӀа дӀавихьо. ТӀехьтасхьо. Цундела цу кепара стаг ша зало агӀор даьккхача, и цига ца даьккхача, и дола далли, я муьлхача хьолехьа, ша цу хӀуманна лай хилар дуй, и ша лай хир волчу агӀонах стаг ша ларвар. Цига ца гӀортар. Зудчунна тӀехула пайда боцчий ца валар. Уггар вай къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх, Ӏадат агӀора ду стага зудчунна тӀехула, соьмана тӀехула пайда боцчий валар, чӀогӀа адамах чекх са гуш долу. Цундела чӀогӀа стаг, ваш стага лардан дезаш долу хӀума ду иза. Шорта бу. Зударий, цхьаъ реза ца хиллехь, цуьнан метта кхин ткъайх ю. Уьш масара йиъ дӀайигчи, я масара ткъайх дӀайигчи хьуна уьш, хьуна хьайна уьш ткъайх ю, ткъайх хана цхьаъ хьала ваӀа реза хир ю. Ткъайх юьгуш мичахь бу шолгӀа йига? Ца баьхьаш. Йиш йоцуш. Аш ма бу? Нах хьуна хӀора цхьана стагана кхочуш. Масийтта баьӀ кхочуш лаьтташ ма бу хьуна уьш. ЦӀахь берш а багар бахь, масала. Ахь стага цу хӀуманна тӀехула шена чекх са гайта дезаш долу хӀума дац иза. ТӀаккха догӀу хазъелли, езъелли, цхьа кийча нехан, цхьа хуьлуш долу хӀуманаш чӀогӀа Ӏехавалар ду. Шен дахарехь цо шена тӀехдалийтахь, шена тӀе Ӏоттадалийтахь, цу хӀуманна шена тӀедаийтахь, юха тӀехь чӀогӀа дохко вийр волуш долу хӀума а ду. ХӀунда аьлча зуда хазъялар, езъялар бохуш дерг, и цхьаьллиг цхьа барам боцуш долу хӀума ду, цхьа чаккхе йоцуш долу хӀума ду. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь, дин, дуьнен чохь таллам бина, уггаре хазъярг. ХӀа, хӀара ю хьуна аьлла, хьоьга ял йойтарий? Хьуна кхаьннех, кхин юкъ кхаьннех ца еш, кхаьннех цул хазаниг кхиниг а го. Цхьа жима дӀасахьаьжча хьуна, кхаьннех кара ю хьуна цул хазъярг. Цу хазаллин барам бан бац. Цхьа агӀор. ШолгӀа агӀор. Хьо зударех вуза гӀортара, цхьаъ ялийна, шиъ ялийна, дӀайогӀуьйтуш кхиниг ялош, цкъа а хуьлуш дац. ХӀунда аьлча хьагал дӀа хьама йоккху. Хино йоккху. Ай, хи дуьра далахь, хьайн мел муьйр ду кхайс. Хьагал дӀайолехь? Айо, кхечо, хӀун чӀогӀа. Кхечо, иза ду зударий хьалла. Ахь, масала, цхьаннах тоам ца хилла шиъ багӀехь, хьанал долчу арахь шиъ а, кхоъ а, йиъ а ялийна. Дала хьарам йолу агӀо, и цхьаннах тоам ца хилла, цхьаьнга хьажарх тоам ца хилла, арахь мел йолчуьнга бӀаьрг батӀина лелаш вуй хьо? Хьо вузар ван вац. Цхьаьнга, кхечуьнга мел хьожа, шолгӀачуьнга, кхоло, йолу, иттолу, иштта чеккхе йоцуша, и хьажа лаархьа сов долуш ду, и эшархьа кхин а сов долуш ду. ТӀаккха хьо хьагвеллехьа, хьуна дуьра дегабен мала хи дацахь, хьо Ӏад айча хьал вули ца хуьлу хьан, и дуьра хи молчулла? Дуккха хаза вули ца хуьлу иза? Иза ду. Сатохам деза, маьӀна хӀун ду цуьнан? Сатохам деза цу хьагаллина. ХӀунда аьлча Дала иштта божа стагана чу диллина ду иза. Зударий безар. И вай пайхамарна, саллаллаху алейхи ва саллям, пайхамар ша билгалдаьккхина аьлларга ду иза. Шен кху дуьненахьа хаза дина хӀума ду иза. Зударий, хаза хьожа йогӀу хӀума. Адаманна чу диллина долу хӀума ду иза. Далахьа хьуна пайда боцчий ца вала цхьана агӀор, шолгӀа агӀор, хьайн дин агӀо лар я хьуна барам гуцуз лар баха а. Барам лар ца бора ахь, масала, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, йиъ а ахь ялош ялахьа, ахь ялош хилча, ялам е хьанал ду хьуна. Далахьа ма мотт, хьой вузар ву. Хьайн кхачо хир ю ма мотт. Хьан хьанал йолу агӀо яра. А хьанал йолу агӀо йоцуш, хьарам агӀо йийцахь, хьо и хьарам агӀо, цу зудашца хьажарца, юкъаметтиг латторца, зӀайна вилларца, иштта кхидӀа, и хьарам йолу агӀонаш хьо кхочушъеш, я цу агӀор и гӀуллакх лар ца деш, хьо цунах Ӏаба гӀерташ, вуза гӀерташ вуй хьо, цкъа а хир дац. ТӀаккха вай далийна долу масалца, хьо хьагвеллехь, и хьагал йолуш ю хьоьгахь, и эшар, я йиъ ялийча а езар ю хьуна. Йиъ ялийча а хьуна кхин зуда ца еза суна аьлла, хира а дац. Хира а дац иза цкъа а, цкъа а. Са ма тийсу хӀуманга. И Дала чу биллина бола ам хьоьга дӀабаккхалур бац и чуьра дӀа. Хьо мел чӀогӀа ийманца хилча, динаца хилча, Ӏилманца хилча, мел милла муха хьо хилча, хьоьга дӀабаккхалур боцуш бола, хьоьга куьйгалла далур доцуш бола ам бу иза. Дезар, эшар аьлча, иза хир долуш ду. И мел дезарга кхочуш хуьлуш даций кхета везаш ву хьо. Кхочуш хуьлуш ца хилар тӀаккха, тӀаккха цуьнан барам ларбан Ӏема хьо. И хӀун ду? Хьанал дерг, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а, кхочушдий Ӏе, дахь. Амма тӀаккха хаьа хьуна, хьо хьагӀ вузур вуй. ХьагӀ вуза гӀерташ валахь, хьуна мала дуьрхи бен дац. Кхин а сов долуш ду хьагӀ. Хьарамчуьнга хьежахь хӀун гуш ду хьуна, кхин а сов йолуш ду, хьежа лаар, юкъаметтиг латтор, зайне вилар, ша дерг кхин а сов долуш ду. Кхин а сов долуш бохург ду, и лаар сов долуш ду хьуна кхин а сов. И далар ца далар, и хьоьгахь ду, амма и лаар кхин а сов долуш ду. Дика ду, хӀара хьарам дерг ца леладо ас аьлла, дӀакъовла гӀерташ вуй хьо? ДӀакъовла, хьан Делан дуьхьа аьлла, хьан Ӏаддитича, хӀинца кхидӀа паргӀато вехар вуй хьо? Вац дера, хьагӀ волуш ву хьо. Далла цу хьагӀаллин сатугӀа дезаш ду. Ялсамани ма ю цхьа мах дӀабала безаш. Цхьана агӀор дуьстича. Вукху агӀор дуьстича ма, валлахӀи, вехар ву хьо паргӀата, до и бӀаьрг бадин лелачул а. Цуьнан хала ваха ду. Цхьаволчун метта я кегийрхошна и дӀахьежар и паргӀато ю. Ва зуда ца хилча, зуда ялийна ца хилча, дӀахьежа, дӀахьажа йиш ца хилча, ва хӀун дан деза? ДӀахьажар ву шена цхьа синтем бу моьтту. И дӀахьажар ву хьо мелхо гатто кхин. Кхин хьажа, кхин гатто я, кхин эшар, кхин питан, кхин хьарамчун тӀе дӀа, цу дӀахьежар ву вуьгу хьо. Цундела дуьрхи ма ле ахь, и мел мелчи хьо хьагӀал дӀаер яц. Амма дуьрхи ца молуш, собаре хир ву со бахахь, тӀаккха хьагӀ а гӀор собар дан дезар ду. Цхьа мах дӀабала беза, къахьега деза цу хӀуманна. Мах дӀа а ца луш, иштта-м хир дац. Хало ца хуьлуш-м хир дац, хало-м хир ю, даллахь цхьана хӀуманна дуьхьа лаеш ю хало. Цундела и уггаре доккха ши питан, зударий агӀор долу питан, гайна агӀор долу питан. Уггаре адам галдоккхуш долу ши питан. Юха и шиъ. Уггаре чӀогӀа кхераме долу, уггаре хьан дин дохош, хьан стагал юхош дерг и шиъ. Уггаре чӀогӀа хьо стаг пайда боцчу воккхуш дерг юха и шиъ. Цу шиннал доккха долуш питан дан дац. Аччин хӀуманга хьо гӀарчӀа чекхваллуш валахь, хьо санна корта айббина сий долуш, хьай цхьа хӀуманга чекхвала корта айббина лела йиш йолуш, нахана хьалха вистхила меттиг болуш, я цхьана корта охьатаьӀо ца дезаш, я иштта кхин дӀадех, хьо саннаг хир а вац. Хьо муьлхха а валахь, хьо Ӏилманца валахь, вацахь, хьо муьлхха а агӀо хьан балахь дӀалаьцнарг, хьо санна корта айббина лела йиш йолуша, цхьа а хир вац, хӀокху шина хӀуманна тӀехь хьоьга хьайна дола далуш далахь. Амма цу шина хӀуманна тӀехь дола далуш дацахь, тӀаккха йолуш йолу тӀаьхьенна ахь бехк а ма билла. ТӀехь йолуш, цул тӀехь йолу тӀаьхье, иза чӀогӀа ирча ю. Цундела цу хӀуманах ша чӀогӀа ларван везаш ву. И питана шена хилийтарх, хиллехь цунах дӀахадарх чӀогӀа ларван везаш ву. Стаг ша ларвар бенна, цуьнан уггаре доккха дуьхьало, цу стаг, цо ша ларвар бен кхин чӀогӀа дуьхьало цуьнан яа яц. Уггар чӀогӀа цуьнан йолуш йолу дуьхьало, и ша цу хӀуманах кхетар, тӀаккха цуьнга ша ларвало цуьнга. Амма ша ларлуш, ша кхета, ша юхаваллуш, и вацахь, валлуш бохург ду, и деш и ша вацахь, дичахьана дан ца луш хӀума дац иза, и деш ша и дан гӀерташ, цунах кхета гӀерташ, цу тӀе ван гӀерташ и вацахь, тӀаккха и юххерчаьргий, ва накъосташкий, кхечаьргий цаьрга сецца ца ло иза. Церан дерг чекхдо цуьнан царна. Цо шен гӀуллакх ло, кӀелдаш, гӀулдаш дина, муха шен дерг чекхдоккху цо. Цундела стагана цхьа яхь йолуш, цхьа нахана юкъахь меттиг болуш, корта айбо меттиг болуш, я цхьа нийса чекхвала меттиг шен ларбар, дин агӀо, дуьнен агӀо, нахана юкъахь долчунца нийса чекхвала ши меттиг ларбала ахь, цо чӀогӀа ларъе йиш йолу ши меттиг, зударий агӀор хуьлуш долу питан, гайна агӀор хуьлуш долу питан. Уггаре чӀогӀа хьан дин дохош долу ши питан ду и шиъ, уггаре чӀогӀа хьо цхьа стаг пайда боцчий воккхуш долуш долу ши питана ду и шиъ. Уггаре кхераме долуш долу питана ду цундела. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, цхьана хьадисехь, шул хьалхара долу умматаш хӀаллакдина и зударий бахьанехь, فاتقوا النساء، فاتقوا الدنيا. Кхералаш цу зударех а, дуьненах а. Дуьненан марзо юй и даьхни агӀор, и вай юьйцучу гай агӀо гӀуллакх иза. Цунах а кхералаш, зударий питанах а кхералаш. Кхечу хьадисехь а пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллама, ша кхера ма ца кхоьру шуна къелла. Аьлла, мацал хьо валарна ца кхоьруш ша, пайхамар. Далла хьа ша стенах кхоьру хай шуна, Дала шуна и дуьне тӀетасарна кхоьру ша. Дуьненахь, дакъа, бахамехь, рицкъанехь шуна шорто ярна кхоьруш ша, и рицкъ сов даьккхина, и бахам дуьне шуна тӀедерзийна, цуьнах тӀаккха шу хӀаллак хила, шул хьалхарбеш хӀаллак ма хиллара. Цуьнах ма кхоьруш ша. Хьо къе хиларна, хьо мацал валарна, пусар ца до ша, ца кхоьруш ша цуьнах. Хир дац хьуна цу тайпа дерг. Хьо мацал валарна хир дац хьуна. Цу агӀор ца кхоьруш ша. Амма хьуна даьхни кара а деана, и паргӀато хьуна яларна, хӀинца со хьох кхоьру. Хьан хьолан, хӀинца ша кхоьру боху пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям. ХӀунда аьлча, даьхни кара деана, хӀинца хьо хӀаллак хилар герга ву. Зударий агӀор ахьа лар ца яхь, хӀинца хьо хӀаллак хилар герга ву. Мелхо, зударий даьхни агӀор хӀаллак хуьлуш верг хьо цхьаъ бен вац. Зударий агӀор лар ца яхь хӀаллак хуьлуш дерг уммат ду. Зударий агӀора хӀаллак хуьлуш, цу питана лар ца дича хӀаллак хуьлуш дерг къам ду. Вагахь лаьтташ дерг и ду цундела. Керста наха беш болу болх а цундела, нийсса уггаре йоккха йолу терго цу зударшкахула. Иштта кхидӀа дех цунах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.